Makuwa mina nte fana na yenya. Yenya. be, be. Dila ndimba de gato fana na nte maka fana na yenya. Be, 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 be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkund'eno, Maria Masamba. Ngizidi diaka mu lumbu kia unu, lumbu kia lumingu, twatoma kubika muna mokenena mwamu nding'eto ya Kikongo. Ndinga kudivwila, kiaku kiaku, kiangani kiangani. Ingeta, kiaku kiaku, kiangani kiangani. Kina vo e Kikongo i kieto, e Kikongo nding'eto, i diau dina vo mono yatoma kwiza kudisunzulwila mwamu nding'eto ya Kikongo, ndinga nkaka zeto, i dina vo ngizidi diaka mu lumbu kia unu mpasi vo twamokena mwamu nding'eto ya Kikongo. Ingeta, i wau una kikilu toma zolelanga o vovela, i dina vo kiambote kieno, kiambote kieno, a kipapa ya kimama, ndumba ye matoko ma nkangu a Kongo dia Ntotela, bana bevovanga e ndinga Kikongo, bana begwanga e ndinga Kikongo. Iluvene kiambote kieno, lumingu lwambote kwa yeno awonsono, e lumbu kia unu, lumbu kia lumingu, ku nsi zankaka vo e lumbu kia lumingu kia kise kukala, kaka bakinu ntete mwini, ku nsi zankaka se nkokela, i dina vo iluvene kaka yeno awonsono kiambote, konso ka fulu vavana obakamene, kiambote kieno. Mono wa mwan'eno, wa nlek'eno, wa nkund'eno, wa ntekolo'eno, ngizidi diaka mwamu nding'eto kikilu ya Kikongo, yatoma kwiza vaikila o mwamu palaki yeno, konso fulu lukundandila, mono kikilu, Maria Masamba, i mono ndwayu, i dina vo ngizidi diaka mpasi vo twamokena mwamu nding'eto ya Kikongo. Ingeta, kansi kina mono mosi ko, mwamu kimvuka kieto Va Nsanda, va nsanda va twina, i vava va tuvwandilanga konso kia nkokela lumingu, konso kia fuku wa lumingu, i vava va tuvwandilanga va nsanda, mpasi vo twamokena nding'eto ya Kikongo, i dina vo unu e ntwa diambu ovo ngudi a diambu ovo diambu ditunete o vava, dina tuvovela ditadidi vo o mfunu wa nding'eto a Kikongo muna nkunga. I ntwa diambu tumokenena o vava, i dina vo unu kiaki kina mono mosi ko, nzenza ame ngina yandi, papa ame ngina yandi, mbuta ame ngina yandi, vava nsanda, yandi tumokena yandi, kansi mono kilendisa kunsunzula ko, mono idisunzudi kala, i Maria Masamba, kansi o nzenza ame mbakidi mu lumbu kia unu, yandi mosi kwani kikilu osinga kudisunzula, katuvovesa e zina diani ovo nkumbu ani, katuvovesa kweyi kevwandanga, mpasi vo twayantika wau e moko kieto, twatete dioko, twakatula e mwanzi. Dina vo kiambote kiaku, papa, udisunzula, vana e nkumbu aku mpasi vo e ndonga onso nita kutulanda, bazaya ngeye u nani, kweyi okalanga. Kiambote kiaku, o mvovo kwa ngeye wina. Tondele, tondele, Mama Maria Masamba. E nkumbu ame mono, mono King Garra Armani. Mono King Garra Armani. Ku France izingilanga. I mwisi Kwilu, mwisi Kwilu Mfuta. E kanda diame Kimazungu. E kise kiame Kimakuku. Tondele, tomene tonda. Ingeta, ingeta, tutondele. Tomene tonda kuyingi mu kisalu vo tunata Kikongo ku ntwala. A Mama Masamba, Nzambi kakala yeno, lusimba kisalu kiaki kiambote. Kaziula nzila zozo za kimakulu mu diambu dia mpangi za kimakulu, ingeta, tuzingila kwa Mputu. Kwa Mputu muna nsi za kimakulu zi Mputu, tukala ye ngangu mu diambu dia vo tunata ndinga eto ku ntwala. Ingeta, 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 tutondele kikilu muna toma kudisunzula, nanga e ndonga onsono balende babakisi, bawidi e nkumbu aku, bawidi kwe watuka, kwe ozingilanga, ye kanda diaku batomene landa, Papa King, King Gara. Nkumbu a papa, King Gara Armani. Ni King Gara Armani, i nkumbu a nzenza ame, ngina yani ovava nsanda mu lumbu kia unu. I dina vo, unamvovelenge kuna ngia nsikilu vo, unu, e diambu tunina diau vava, e diambu tumokena diau, muna lumbu kia unu, Gara Armani, i kiau kiokio kita luta, vovo palaki yeno, kwa yeno onsono, luta kutulanda. I dina vo, unamvovelenge kala vo kuna ngia nsikilu vo, e diambu tuvovela mu lumbu kia unu, ovo ntwa diambu tumokenena mu lumbu kia unu vava nsanda, utavova vo, o mfunu wa Kikongo muna nkunga mieto. I dina vo, i kiaki moko, mokena kiau yo Papa King Gara Armani. Wau twayantika koto e moko kieto, Papa King Gara Armani. Muna ngeye, utuvovesa ntete, muna ngindu nyaku, muna nzailu zaku, utuvovesa ntete vo, e Kikongo nkia mfunu kina kwa yeto Akongo, kwa yeto tuvwidi e ndinga eto ya Kikongo, Kongo dia Ntotela. E Kikongo, nga ndinga ya mbote ikalanga, ovo ndinga ifete mwenwanga nsoni? Kuna kwa ngeye, nkia mvovo ofete kutuvovesa, ovo weyi ngeye omwenenanga e ndinga ya Kikongo? Mvovo kwa ngeye mina, Papa King Gara Armani. Tondele muna kiuvu. A ndinga Kikongo, i ndinga etu yetu. A ndinga Kikongo, i dimbu kietu. Ka tulendi kimwena nsoni ku. Ana tumwena Kikongo nsoni, yetu mosi tute kimwesa nsoni. I kuma kioki, ka tulendi mwena Kikongo nsoni, tufeti kalanga i fiele diyingi, divovanga Kikongo. Po yo i ndinga etu yetu. Ayo, kioki dimbu kietu. Ka tulendi kimwena nsoni ku Kikongo. Tufeti kala diau, muna fiele mvi, mu tuvova Kikongo, muna fiele dia kimakulu. I wau wowo kikilu, ke tulendi monanga nsoni ko muna vova e ndinga eto a Kikongo, kadi e ndinga Kikongo i dimbu kieto, i wau wowo kikilu. Konso kwa nkangu unena ye dimbu kiau. Yeto mpe, wantu a Kongo dia Ntotela, dimbu kieto Kikongo, ndinga eto yoyo. I dina vo, ke lumoni nsoni ko muna vova ndinga ya Kikongo, i wau wowo kwani kikilu. I dina vo ikuluvovesanga, lwiza kutulanda omu page neto Facebook, Malongi ma Kikongo, muna YouTube, Kikongo Talk Show, tuna mwamuna, lwenda sonama, lwiza kutulanda mwa mu page zeto mpasi vo twavwatumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo, twavwatumuna e salu kieto, twavwatumuna kaka e dimbu kieto, twavwatumuna e lusansu lweto. I wau una kikilu, i dina vo, ovava va twinina konso kia lumingu, i vava va tumokenenanga. I dina vo, kwa ngeye uta kutulanda mpe, omwene vo ozeto mavova Kikongo, ozolele vo wamokena yo nleki aku, yo nsanga aku, Maria Masamba, kumoni nsoni ko, o masono meto ma tutu kia mokenena, vo muna mputi bokelelo vo telefoni, yau yoyo ina vavana, lubokela vo, a, mono mpe nzolele vo, lumingu lumosi, ngiza yamokena yo nsanga ame, Maria Masamba, muna kimvuka kieto kia Kikongo, muna ndinga eto ya Kikongo, ke tusolanga wantu ko, konso muntu, kielo kikilu kia zibuka kina, wiza mpasi vo twamokena mo mu ndinga eto ya Kikongo. Venena ye ndonga yingi, twamana vaika mu nsi za kinzenza, bazayang'o vova kikilu Kikongo, kansi kina vo, ntangwa yingi, o wantu awonsono, o Nzambi watuvangila vo twaswaswana. Mono wantidi wau kani kutu ngiele nkia vata, nkia vata, nkia vata, e ndinga ina yalongoka kala, nzeto mayovova, kivilakana yo ko, kani kita yo vova ko, kivilakana yo ko. Kansi venena yo wantu ankaka, vo keta yo vova ko, e ndinga vila ivilanga. I dina vo venena ye Nkongo miayingi, twamana vaika mu nsi za kinzenza, ke bevovanga diaka Kikongo. Kazayanga kwani o vova Kikongo, kansi kevovanga diaka Kikongo, ntangwa ilutidi yayingi, muna vova wau e Kikongo kia kuma mpasi. I dina vo lwiza ngo vava, vava katusevanga muntu ko, wiza kaka, kala kaka ye ngolo zaku za vovela, bosi kweto tumokena vava, vana kulenda ko bosi tusingikila, wau wowo tutadiatila muna salu kieto, mpasi vo vanata kaka e ndinga eto ya Kikongo oku ntwala. I dina vo, tuna kaka vava nsanda, muna moko kieto vo, mfunu wa Kikongo muna nkunga mieto, ovo muna nkunga, kuna kwa wantu begimbilanga, mfunu a Kikongo muna ndinga eto. I dina vo, muna nkunga, i dina vo, Papa King, utuzayisa ntete, nkia mvu wa endi, e nkumbu aku ita songa kala vo, eyo ya King, ita songa kala vo, ondioyo ngimbidi kena. I dina vo, utuzayisa, utukamba, utuvovesa, nge, nkia mvu wayantika o yimbila, weyi wayantikila o yimbila, e nsatu yayina ya yimbila, kweyi yayantikila, mvovo kwa nge minina Papa King Garra Armani, kwa ngeye mvovo. Tondela mama Maria Masamba, tondela fiaukidi. E mono mambu magimbila tama kwandi ti iwatika ma, tama iwatika ma, yo zo mvula iwa, izolele mo mambu mayingi magimbila. Ku vata tukele, Luanda tukele, tutulidi kwa Putu, mvula zitatu kala zilutidi ku ntwala, mbanzidi vo, mbote ikota mu ma mambu magimbila po mono mosi isonika nkunga. Oisonika nkunga mono mosi, gimbila pe gimbilanga, iwatika sonika nkunga mu diambu di vo tuzaya nwanina ndinga eto. Ivova pe message mo, message mimbote, mu zo ngindu tukela zau. Ka ngina kana mvanga ntangu yingi mu gimbila, wa kwandi kaka donc ngwatikidi. Wa grupo muvanga makina, grupo muvanga makina kuna Luanda. Grupo muvanga makina kuna Luanda. Otugwatika a nkunga pa mi Kikongo, a nkunga pa mi Kikongo, tama tusonika me. Tama tuvu misonika. Nkunga mi Kiputu mina. Nkunga mi francês mina. Nzambi wakasadisi mu ya momento vo, maladi matokanesa nza mamena. A kisalu wasi kigwatika. A nkunga miaki makulu miluku kwani mi Kikongo. Si tukala diaka kamosi mu ya programa, mu diambu tuvova diaka, tusolola diaka mu ya plano, e luwu diaka pe nkunga mwa ndinga eto Kikongo. Ingeta, mais ingeta, tutondele. Ngangu zina, ngangu tuna zau yeto, Kikongo kutulendi kimwena nsoni ko. Kenda, i kiadi, vena ima igatwa, ayingi akela na kesi ku Kiputu, mana kasoki vila kena Kikongo. Okavutuka, ayingi avangila yo pila, ayingi akela izo comportamento. Okavutuka kuna vata, kakutani akakandi, akakandi mana kavova diaka, kakandi kazeye francês, kakandi kazeye Kiputu ko. Mana yandi kaka mu kumifulukene muna Kikongo, yandi mu francês kati sololwela yandi. Soka ngindu zimbote ko. Kaka na kaka tu sololwela yandi mu Kikongo. Muna ngangu zi mwana muntu. Ana muntu mu Kikongo te sololwela yaku. Nge pe zeye Kikongo. Sololwela yandi muna Kikongo. A francês, ingelezi tuzeye vova, yetu kimukulu tuzeye vova. Ndinga za kimukulu ziputu tuzeye zivova. Francês, kingelezi, kiholandês tuzeye kwenda vovi. Mais a ndinga ko yo wutukila, toma swekanga kuna ntima. I depois diaka tufwete kwenda kedi ya kingangu kwenda longe gana, a ndinga kani bikeke, bikeke gana enda zayenge. Po kiki a Kikongo, yo ndinga za kulu zetu. Kutulendi kivilakana ko. Ingeta, i wau wowo kikilu otomene vova kwaku papa King Armani, i wau kikilu otomene vova vo, ke tulendi sa vilakananga ko, yeto mpe tuzaidi e Kikongo, vo tuvutukidi kuna nsi twatuka, ngudi, se, nkaka, ngudi a nleke, ngudi a mbuta, uta mokena yaku muna Kikongo, muna luzitu lwawonsono, vo kuzeye Kikongo ko wana mbote, kansi vo zaidi e Kikongo, muna luzitu lwawonsono mpe, nge fwete vutudila muna Kikongo. I luzitu lwaluna, i lusansu lweto lwaluna, lusongesanga, i usongesanga vo, ndio mwana kikilu, luzitu kena, katoma sanswa, kansi ndonga wantu kikilu ikalanga vo, ozayidi kwani Kikongo, kansi kina vo wakatuka kala kuna vata, mu Luanda se kikalanga, ku nsi za kinzenza se kavaika, ovutukidi kwa kuna beta kumokesa muna Kikongo, ozeye kio kwani, uta kio wa kwani, kansi nga se kazeye kio ko nki uta vova, ke diambote ko. Ke fu kiambote ko, ke luzitu ko lwaluna. I dina vo, ke tumwenengi ndinga eto a Kikongo nsoni ko. Ke luzitu ko lwaluna. Mono, i wau una kikilu yatoma sansukila vo, vo muntu uta kuvovesa, vo ndinga yayina kuzeye yo ko, diadina dia mpila nkaka, kansi vo ndinga yayina otomene ozaya, vutudila kikilu muna ndinga yayina. I dina vo, tulongokanga, tulongesa mpe o wana kani, makete makete, bazayanga kani, ke tuzeye ko, lenda lwaka fulu vo, diambu dina vo wau una ulendi vovela wana vo, tutine, wana kadi, tutine, tala kaka beta kutala kaka, beta ngwa ko ngi, kani tutina kwa nkatu, bana bafwete zayanga vo, mama kavovele tutina, diambu kala dina. I dina vo, diambote kikilu e diambu diodio ovovele papa, i dina vo, tuna kaka momo vava moko kieto, vava nsanda, e diambu tuta vovela ovava, kwa ndonga ina ikotele o manima, tuta vovela vo, o mfunu wa ndinga a Kikongo muna nkunga. I dina vo, muna nkunga mieno, ovo kwa yeno lwa ayimbidi Akongo, kwa yeno, ovo kwa ndonga ina yayantika kala o yimbila ntama, ye kwa yeno mpe luta kwiza wau, lukotele momo kibuka kiokio kia ngimbidi. Muna nkunga mieno, vo nkunga mia Kikongo luta yimbila. E nkunga miomio kikilu, nga malongi lenda kwani mpe longa o nkangu muna nzila nkunga. Muna nkunga, ovo luta yimbila nkunga eno, vo nkunga wa Kikongo, nga nkangu wauna, ovo o nkangu eto, a yeto Akongo, tuwanga e Kikongo, nga tulenda longoka kweto mpe muna nzila ya nkunga? E kiokio i kiuvu kiame. I wau, tondele Mama Maria Masamba. A mfunu nkunga, a nkunga, malongi makela muna nkunga. Muna nkunga malongi makela mu. I kuma kio tumwena vo, akinkaka malongi avananga mu nzila nkunga mi Nzambi. Akinkaka malongi avana mu nzila nkunga kwani kaka mi nza. Mas depende, i ndio muntu kosa nkunga. Alo. Kiambote kiaku, papa. Kwe uta kutubokelela? Kwani bantu tonde. Alo. Mwe boke lumingu lwa lutila. Kiese, mayangi ngina mau. Kiese kiame, bonso ivovele lumingu lwa lutila, mu mona oyeno. Ka luna ye mbuta za antu ko. Lundumba, kumbe luluna. Kansi muna kindumba kina luna yau, mu vova e ndinga nsi Kikongo. Toma fiauka. Kadi aba mingi bamonanga vo ndinga nsi ka ya mbote ko. Ndinga za nzenza zena za mbote. Bonso nleke ame Garra kadi na vova, o Garra kuna mbanza ya mbote kia kumono kota, ato kwa mbanza Londres. Kimbote, kimbote kota. Ka tulendi yukila Lingala ko. Kimpfwampfwa, kimpingampinga. Eto ka mwana, kutekolo kumwana. Ndinga yeto yasisa bankaka. Ka tulendi yukila Lingala ko. Oyeno mpe olubakidi mabanza ma longa Kikongo. Nzambi kalusakumuna. Nzambi kakala yeno. Kadi vo ndinga yeto Kikongo, ndinga mosi bwa muna Putulukezi sagrada. E bantu bamonanga vo Kikongo ndinga ya mbote ko, ndinga ya mbote ndinga za nkaka. Luvunu lwau. Kikongo ndinga ya mbote. Ndinga ya mbote. Mono ikwendanga kuna Luanda. Kivova Lingala ko, kivova Putulukezi ko, kivovanga Francês ko, na kutu kiame ko. Kikongo yavovanga ngau, o ndinga yo ya nsi, ndinga yawutukila yau, Kikongo. E mono ikatuka kuna Angola kuna 1988, ki wunu kiaki, nanga nkumbu zole ngele ku Luanda, kansi Kikongo. Bonso ya lukembe lumingu lwa lutila, ana ami kwa ku mbanza Londres kwawutukila, Kikongo ivovanga ngau. Na kwa zaisa ka Inglês ko, Lingala ko, ozole mvova i mono Kikongo. Nzambi kalusakumuna, yeno luna ye ngindu za longa Kikongo. Nzambi kakala yeno, Nzambi kaluvana ngolo, lwakala konso ye ngolo, lwatulonga Kikongo. Ena kazeye Kikongo ko, azaya Kikongo ko, Kikongo ndinga ya mbote. Nzambi kakala yeno. Tutondele kikilu, tutondele. Ingeta. Tutondele kikilu muna kutubokela, kutuvana e ngolo, i dina vo, una ntoma vovelanga vo, nlembo mosi ke usukulanga lose ko, kansi mintanu vo 10 mitoma sukulanga lose. Ngolo zeno mpe zau zozo yeto tuta sosa, ovo mono, kwiza diatisanga e kimvuka kiaki, ngolo zeno mpe, ovo mbokelo zeno mpe, zau zozo tuzolanga lwatubokelanga mpe, lwavova vo madi luvovanga ka una ko, vafete kalanga, ena fete kadila, kadi yeto awonsono tufete sadila nzila mosi, kadi o mono mosi kilenda ko, kansi yeno mpe lufete kututulanga o moko, i dina vo mfiaukidi kikilu kwa papa utubokele kuna mbanza ya Londres, mfiaukidi kikilu. I dina vo, tuvutukidi vava moko kieto, Papa King Garra, una tukele vovanga vo, nkunga, tulenda baka mpe kweto malongi muna nzila ya nkunga, movo nkunga mia yeto Akongo, kadi yeto, kimvuka kieto, muna Kikongo tuta kiomokenena, nga muna nkunga tulenda baka kweto mpe o malongi muna nzila nkunga. Iwau, vutwele matondo kuna mpangi ndiona ukotele mu linha, utusakumwene, utuvena diaka vo tu continuar. Vutwele matondo kwa yandi, anipa Nzambi kakala yandi. Iwau, muna ndinga Kikongo, mina i nkunga, ankunga mia kimakulu, malongi mikwisa mia nkunga mia kimakulu, malongi mikwisa mia, depende i muntu pila kavangidi nkunga andi. Akinkaka malongi mambote makelanga, akinkaka malongi makela mambote. Depende, o mais importante, e tugwa Kikongo na u bakisi wa nkunga, longi dimbote uvena. Nkunga nkaka widi va ko ni longi dimbote. Aiwa, nkunga mia kimakulu, malongi mikwisa miau. Donc, kuma kiokio tufeti gwa teta nkunga. Ava tukina nkunga, tukuteta tuwidi nkunga pila una, i mambu muntu kavovela muna nkunga, bosi tubakisa vo va longi dimbote dina vava. Ava kavena longi dimbote. Mu ya momento, mono ku France teta ngina. Mais plano yina, a conjunto si vanga makwandi kuna Luanda. Mais kuna Luanda, kuna Angola, kuna ya mpangi zetu ate gimbila nkunga muna Kikongo. Kuma kiaki mu lumbu ki unu tubakidi ya privilège wau. Nzolo kwavana kimbote kwa ku Socorro, te gimbila nkunga mu Kikongo. Nzara, Dalton, e nleke tubaki, Makela, mutoma gimbila na nkunga mimbote mi Kikongo. Tutavavenge muna YouTube, mu diambu di tuwa nkunga miau. E ku ndambu dimese, kuna e nleke yetu ute vanga produção i nkunga mi Kikongo. NP Music, Nelson Paulo Music, kimbote kiau wa kimukulu ya vene. Tutondele kikilu, tutondele wau kikilu. Vena ye nkunga miankaka muna ndinga eto a Kikongo, vo wilu mio, mitavana mpe o malongi ma mfunu, o malongi masikila, i dina vo, kwa yeno awonsono, ngimbidi miawonsono, lugimbilanga vo lubakanga e ngindu zazina vo, una tugimbililanga mpe twayimbila kani nkunga mimiole vo mitatu muna ndinga eto a Kikongo, iluvene kiambote kieno, yeno awonsono, konso nduna obaka e mpwasikila ya kutulanda, kwa Nkongo miawonsono migimbilanga, bana bena kala vo begimbilanga mpe e ndinga Kikongo. Mbote zeno kikilu, o Tata Nzambi kaluvana diaka ngangu ye mayela mayingi, kasi vo lwatuvaikisila diaka nkunga kikilu miayingi mia muna ndinga eto ya Kikongo kikilu. I dina vo, tuna kaka vava tutamokenena yo papa King Garra, mwamu kimvuka kieto, Vana Sanda, vava vatuina, dina vo tutamokena kaka mama tadidi ndinga eto a Kikongo, mfunu a ndinga eto a Kikongo muna nkunga, wau wo kikilu, kadi e nkunga, kiakala vo nkaka, kiakala vo se, kiakala ngudi, kiakala mwana, yeto awonsono nkunga, kiakala vo mia Nzambi, kiakala vo nkunga mia nza una mibokelelwanga vo mia nza, kansi yeto awonsono, papa nza kotoka katuina. Kani kutovovele vo, kigwanga nkunga mia nza ko, kansi ntangu zankaka luta utaluta, bantu batudidi e nkunga, o matu mpe kemefwa ko muna ola ya ina, gwa kaka ugwa. I dina vo, lutuvangilanga kikilu e nkunga mina ye malongi kikilu ma mfunu. Kadi yeto Akongo mina i antu a luzitu. A Nkongo, muntu a luzitu kena, i dina vo, e Kikongo mpe wakita gimbilwa muna nkunga, mfite kalanga nkunga kikilu muntu ovwende, utavova vo, wo kikilu nkunga wowo, wau wo tutalomba. I dina vo, papa King Garra, utuzayisa muna ngeye. Muna ngeye mpila omwenanga, mpila utamwena kwa mpangi zeto bana begimbilanga kala nkunga mia Kikongo. Nga nkunga miau mizeye kikilu vaikisa o malongi mambote ovo bayantika kwa ukala tekomoka, muna Kikongo keta gimbidila kansi, e Kikongo kiakina, o mambu meta vaika muna nkunga, ke mambu kikilu ma, kadi nkunga miankaka mikalanga vo vana vena ngudi, se, yo wana, nkunga nkaka vo yantikidi ovava na lufwa. Kadi mambu ka mambote ko mevaika vana nkunga wauna. Wau, muna nkunga mia ngeyo wau wakala mia Kikongo, nga wawa kwa kukala nkunga mosi una vo, ka nkunga wauna? Alo? Ya, alo, alo, mukulu. Ya, mavimpi meno. Mavimpi maku, papa. Ne, kiuvu nzolele kiuvula kwa ne King Garra Armani. Mono nkumbu ame Mayingi. Kiuvu ngina kiau kwa yau ngimbidi mieto kuma salu kia nene kivanganga. Ingeta, tutakulanda, vova kwaku, papa. Omone kiuvu kiame nzolele zaya kwa mbuta King Garra Armani. Ya. E kiuvu kiame kina kwa mbuta King Garra Armani. Nuzeye vo o mfunu wa salu kina nuvanganga. E kuma angimbidi yeno nuna vo salu yayingi nuvanganga muna nkumbu mosi. Ntima mia wantu nugukanga, kansi malongi mpe diaka nuvananga kwa nkangu, kansi e salu kia mpwena ovo kia nene diaka lulenda vanga vo, e ndinga eto kuma e vita tunanwananga, e ndinga eto yenda kuna ntwala, kansi oyeno, rôle, salu kia nene nufeti sala, kuma una lukala yimbila e ndinga eto. Allô? Allô? O nsinga eto nanga uzengokele, papa, bokela diaka, mpasi vo wafokola e ngindu zaku okele zau, kansi una nena bakisa vo, o papa Mayingi kavovele kwa yeno, lugimbilanga vo, salu kia mpwena, salu kia nene, luvanganga, muna vava, wemfete mvovela sociedade muna Kimputu, kansi muna Kikongo tulenda vovela vo kwa nkangu awonso, no? Salu kia mpwena kikilu luvanganga. Kadi ntima mia wantu lugukanga muna weyi vo, vo muntu diambu kena diau kansi, ntangu zankaka nkunga mosi ketoma yangalelanga, vo tudidi o kaka, o ntima ani uvuvamene, malongi mpe luvananga, e ngindu zani zankaka kakele zau vo. Nanga o yeno mpe ngimbidi, lunina ye mpwasikila vo ye salu kia nene, kia vana kwa wantu e ngolo zazina, ovo ye nsatu yaina yavova e ndinga Kikongo, ovo yalongoka e ndinga Kikongo, kadi vo beta landa, o yeno luta gimbila, luta toma gimbila muna Kikongo kadi, venene ndonga wantu ikuluzolanga, ikululandanga, mono ngimbidi kingandi ntoma zolanga. Wa ngimbidi kingandi ndo ayina vo nkunga miayingi mia Kikongo ketoma gimbilanga, o muntu ndo ayina toma kunzolanga, nanga mpe se kabaka e nsatu yaina yalongoka e Kikongo. Nanga i wauna e ngindu miani mikadidi, idina vo, vova ntete, ovo olendi vova, olenda kudikila e diambu, muna mvovo mia papa Mayingi kadi, e nsinga eto uzengokele, idina vo kizengokele tubosike bokela diaka, papa King Garra, vo olenda kudikila e diambu muna mvovo miani. Ntondele, ntondele mama Maria Masamba. Ntondele kibeni. Ngwidi mpangi kabokele vo, kiyufu kana kayufula, mais nsinga uzengukala. Kiyufu kana kayufula, mais a ngindu ka tute vova va yetu va nkunga mu Kikongo. Yimbila nkunga mu Kikongo. Mu Kikongo, tuzeti kimakulu ana Kongo, luzitu tukalanga, a maioria luzitu tukalanga. A maioria pi nkunga, kosu nkunga uni malongi mandi. Kosu nkunga uni malongi mandi. Wa depende i muntu usonekana wo nkunga, pila kasonekene wo. Mais a ngindu zetu yetu vo, a nkunga mikelanga i malongi mambote. I kuma kio mono mvovele vo, a nkunga mi Kikongo, tama tusonekana kala yetu, muna grupu kietu, tama tusonekana nkunga mi Kikongo. Ana milubuka, situ mikwani mia nkunga mia kimukulu mwa. Tutondele kikilu, tutondele. Idina vo, tuna kaka vava, e nkunga mieto, ovo nkunga, kwa yeno lugimbilanga nkunga muna ndinga Kikongo, una nkele giuvulanga, ntete twabaka e nsinga eto, wa papa Mayingi kansi uzengokene, una nkele giuvulanga, mavimpi maku, mavimpi maku, ngwa nkazi Ndwandele da Silva, mavimpi maku, tutondele. Idina vo, keti wawa kwa kukala nkunga mosi wa Kikongo uta gimbilwa, kansi nkunga wauna, ke unina kikilu ye malongi ma luzitu ko. Kadi tuzeye vo nkunga miankaka, vo uta mio gwa, ulenda wo gwa ko vo yantikidi kaka, o bulo zeye vo nkunga wauna papa una vavana, muna mwana unina e ngangu, ke kala vo ko, telama ke telama, okatukidi vo diambu dia nki, o papa ani i vavana kena. Wa kizeye ko muna ngeye, keti wawa kwa kukala nkunga mpila yaina vo, muna ndinga kikilu ya Kikongo uta gimbidilwa, kansi ke unina ye mvovo mia luzitu. Tondele muna kiyufu, muna yufula, muna mfutu zame mono. A nkunga miyingi kwandi mina, mais tulendi bebisi kisalu ki muntu kani mosi vangidi nkunga andi. Muna ngindu zandi vo kavanga nkunga mu diambu di kabaka nzimbu. Wani je tuvovila nkunga, tuvovila nkunga mosi, nkundi kingandi, nkunga mimbimbi. Kiambote kiaku, lutona dio mpamba, nanga iwau mpamba, kiambote kiaku. Ko tulendi bwisa muntu ku muna nkunga miandi. Pila muntu kasonekena nkunga andi, pila muntu kasonekena nkunga miandi. Tufeti migwila ka yo pila. Tuvovila muntu ingani nkunga mimbimbi kasonekane. Mana tukotane mu ngiumani, eh? Tukotane mu ngiumani. Kuma kina, ko tule vovila ku mambu makulu muna, kuna kati ki mambu, eh? Tuvovila yo pila, tuvovila yo pila, ngiumani mavana mambu ma yo pila. Aha. Ke diambu ko i wau kansi, muna ngindu miau, kwa yeno lugimbilanga, kwa yeno vo, kwa yeno lusonekanga. Bena wantu vo begimbilanga, besonekanga, mpe bankaka vo soneka kaka besonekanga, ke begimbilanga ko, bankaka gimbila kaka, ke besonekanga. Kansi, mo mawonsono, kwa yeto a Kongo wau, vo gimbila lugimbilanga, ovo nkunga meno luta soneka. Nga nkunga miomio lusonekanga, mu kuma kia vana o malongi, ovo mu kuma kia nzimbu kwani kaka, ovo lusadilanga, ovo lusonekenanga, ovo lugimbidilanga? Kiuvu kwani kaka kiokio nzolele zaya vo, e nkunga, nga mu luvangilanga yo, ii, kadi e salu kiawonsono wa tuvanganga kio, tuvingilanga vo twabaka e nluta, e ndandu, twabaka e nluta. Ii, wau kansi, nga e ngindu mia ntete mivitanga, mia salu kiambote, mia vana o malongi, ovo ngita vanga e salu kiame kia kintete nzimbu? Kizeye ko, kuna kwa ngeye welende vovela e kio. Kuna ku mono, tondela Mama Maria Masamba, tamana tonda. Kisalu kio kimakulu muntu kasalanga, zola kabaka nzimbu. Kisalu kio kimakulu muntu kazola vo, o mvangidi kia kisalu kiame baka nzimbu. Mais, muna nkunga, konso muntu una e ngindu zandi pila kasonekena nkunga. A nkunga mitominanga uvana longi, adio longi disala. Adio longi dikele, ato kimakulu wo nkunga, abaka longi dimbote. Akio kifunu mvimba ki nkunga kio kingemai. Ingeta i wau kikilu, kuna kwa ngeye, e ngindu mia ntete vo, muntu kabaka o malongi muna nkunga aku uta soneka, muntu kabaka o malongi muna nkunga aku uta gimbila. Dia matondo kikilu, mfiaukidi kwayingi muna mvutu zaku. I dina vo, i wau wo kikilu, muna ngindu miame mpe, muntu oketa sala e salu kiani, konso kia salu, ke tutudingi ntete mpata ko. Ke tutudingi ntete mpata kuna ntwala ko kansi, tutulanga ntete salu. Salu kiame ngita kio vanga, kiakala kiambote, kiavana o malongi mambote, kiakala vo, kani kina diaka wa moyo ko, kani kina vo diaka ko kansi bantu bangindudilanga muna salu kiambote ngita vanga, ovo muna salu kiambote yavanga. Nzimbu, kadi vo vangidi e salu kiaku kiambote, nkumbu aku manta imanta, e nzimbu mpe kwiza zikwiza. I dina vo, i wau wo kaka tuta mokenena o vava, kadi vo vangidi e salu kia ke kiambote kikilu ko, e salu kikilu ke kitomene vo lwaka ko, ke kibweke ko, vo i wau una mpite vovela, e salu ke kitomene bwaka ko, kani kuto dumini o dumini, kansi belwaka ntangu mosi, ke ikala kikilu ntangu ya nda ko, e salu kiakina, wantu vilakana bevilakana. Dina vo, kwa yeto a Kongo, kwa yeno mpangi luta kundanda, kwa yeno ngimbidi mieto, luvanganga e salu kikilu kina kitonda e makanda ye ndinga, wa makanda ye ndinga vo batondele kio, o Nzambi mpe bosi ke tula o koko vana ntandu, e nzimbu kwiza kikilu zikwiza. I dina vo, i wau wo kaka tuta mokenena e diambu dieto vo mfunu wa Kikongo muna nkunga mieto. Ii, mfunu wa Kikongo muna nkunga mieto. Kadi muna nkunga, muna ntangwa a ntama, muna nkwa nkaka zeto. Alo? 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 O nsinga eto ka una kikilu wambote kibeni ko, ke uta toma. O nsinga eto wamokenena, ke una kikilu wambote ko, kizeye ko, mpaka mpaka. A masini, vo lenda kutusingikila o nsinga eto ko. Chamamos. Alo? A linha tá difícil. A linha tá difícil. Alo? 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 Mono mama Nkenge, mono mama Nkenge. Ingeta mama Nkenge, kiambote kiaku, ngita kuwa. Ingeta, interferência ita vanga. Nkaze ngo kwaku. Kiambote kieno, kiambote mpe kuna kwa papa, wizidi. Mama Nkenge, mama Nkenge, kanga ntete, kanga ntete. Alo? Inkangidi e computador, kizayidi oko kinga computador uta vova. Yani ikele vanga mazu, vova kwa kwa, ngita toma kuwa. E nkunga, o yimbila e nkunga. Surtout e nkunga mieto mia Kikongo. E nkunga mia Kikongo. E nkunga nga tufwete yimbilanga mina mivananga o malongi. Kuma kadi o wana tuta buta, o mako mambu beyimbilanga. Muna nkunga mina mia ndinga zaka, una tula wo muna Kikongo. Una yimbila wo nkunga muna Kikongo, ukitukidi se wa nsoni. O nkunga Kikongo, malongi fwete kalanga vo una longa diambu diavo e sociedade, o wana eto, y'atekulu eto, babaka e ngangu. Kuma e kolo akulu eto abayimbilanga, kana kutu muna lumbu kia nturudu. Vo bena yimbila e nturudu, abekinanga e nturudu, e nkunga beta yimbila mia malongi. E nkunga bayimbilanga, yo vana lufwa, beta yimbila o nkunga wa lufwa muna Kikongo. Una longa, ke beta yimbila nkunga nzo a Nzambi ko. Nkunga wa yimbila wa Kikongo, wa lufwa. Kansi una longa o muntu, una mona e kinkenda. Sa vo mona una longwa muna yimbila. Owau, omona e nkenda nkalanga zau. E nkunga mia Kikongo, mina mia makinu. Ke mikalanga diaka mia malongi ko. O malongi nkatu. Oyeno nuyimbilanga kadi kutu oyeto e ndinga za fwa kwani. Oyeno nuyimbilanga, nuvanga, nukompositaranga e nkunga, kizeye ko muna Kikongo ape kwa. Aya besonekanga e nkunga. Vo nuvangile nkunga, nufwete vanganga e nkunga mina mivananga o malongi. Mu kuma kia wan'eto, mpasi vo bazaya e kikulu kieto muna nding'eto. Kuma e ndinga eto fwa itafwa. Vo ngele kuna vata, omu Agosto, omu Outubro yakedi kuna Mbanza Kongo, kuzembe. Ngele muna Mbanza Kongo, e miezi, e lumbu kia miezi kikimbilwanga e nkunga. Silêncio. Pi! E miezi, o wantu mulungina aka, akwe kusikwa e ngoma. Nkatu. Vo kugwa nkunga wa nzo a Nzambi kwe bandi kinkinta kibe ndung, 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 batudidi. O matu kutu wantu fwa, o matu muna nzo za Nzambi. E nzo za Nzambi, o matu wantu fwa, batudidi komia mindele. Abe vovanga kaza. Abe yimbilanga, mveji bayimbidila, bayambwidi e instrumentos za mindele. Bayimbididi muna yimbila, muna nwa, nkatu. Akwenda dako kumbaji. Abe tula diaka e nkunga mieto mio mio nezo nioka nlongo. Shavo, mia nsoni kutu shavo. O mono ngina vo i nkwa nsoni. Ke nsoni kansi za mpila yayina ake. Shavo, ampangi zame tina. Kuma kadi o malongi belonganga, ke mambote ko. Muna nkunga, nkunga unina vo, o yeto twakalanga twayimbilanga, kiakala wa savu, kiakala nkunga wa yimbila wa lufwa, kiakala nkunga wa nzo a Nzambi, mawonso mu malongi, o mambu mavaikanga. Owau, o mambu ma nsoni se mengi. Wantu vovela o mambu ma nsoni kikilu wantu se batini, kansi omo nkunga mbi, mambu ma nsoni mayingi. I momo kwani mwa ko mono nkedi mau, ntondele. Ingeta, tutondele kikilu muna kutubokela Mama Nkenge, tufiaukidi muna malongi maku, muna ngindu miaku, tutomene fiauka kikilu, tutondele. I wau wowo kikilu, e nkunga mieto mia Kikongo mifwete kalanga nkunga mia malongi, kiakala vo, malongi ma nzola, malongi ma konso kia lumbu ya lumbu, malongi mawonsono kaka mana matadidi vo, malongi mafwanukini, malongi ma nkaka, malongi ma yakala, malongi ma akento, malongi ma wana, malongi ma atekolo, malongi ma mambu mawonsono vo, ma nzola, ma lumbu, konso kia lumbu ya lumbu. Kadi tutamona vo, e nza, tutadiatila vo se ntu mu yanda, o malu mu zulu. Lubaka e ngindu miomio, luvanga e nkunga mina mia malongi mina mikutuvutula, ye twavutuka ntete kia kuna manima, muna nkunga mina twawanga, ntama ya ntama utawa nkunga kikilu, utanikuna o ntu vo, o nkunga kikilu, mama maludi kikilu, mama mavangama kikilu utavovela. I wau wowo, tuzolele o yeto Akongo, tufwete vanganga e nkunga, tufwete wanga e nkunga mina mia malongi kikilu kadi o yeno, wantu luyimbilanga, bekalanga ye buka kia wantu kikilu, kitoma kululandanga, kikuluzolanga, muna Mputu bekubabokelelanga vo fan. Lukalanga ye fan, kadi o wantu bekuluzolanga, o wantu bekululandanga, ankaka kutu bekalanga vo, mono mfwete vwatila kaka nga i nyimbidi kingandi, kadi o yani kikilu watoma kunkota o mu ntima. I dina vo, vo nge mpe utavanga e nkunga mia Kikongo mina mia mbote, yani mpe kani kazeye Kikongo ko, bosi kakala ye nsatu yayina vo, mono mfwete longa kaka Kikongo mpasi vo yazayanga e mama monso metavovelwa muna nkunga wowo. I dina vo, o yeno ayimbidi kikilu, salu kia mpwena, salu kia nene lukalanga kiau kikilu, mwamu, konso vana nkunga eno kwenda budila, bewila wo. I dina vo, lutuvangilanga kikilu e nkunga mina mia mbote. Dina vo, e ntangu eto se ikwendanga kwani kikilu ku mfokolelo kansi, twakinu ntete vava, mpasi vo twafokola kaka e moko kieto, kitavovela vo, mfunu wa Kikongo muna nkunga, i wau wowo kikilu, e diambu tutavovela. I dina vo, Papa King Garra, utuzayisa, kuna kwa ngeye, aweyi omwenanga, ovo kani ka wunu ko kani mbazi, aweyi utamwena vo, e ndinga eto a Kikongo, nga fuka kikilu itafuka, ovo bosi tu kwa yeto, tubakidi e ngindu miami vo, mia kwiza mokenena muna Kikongo, mia kwiza longa e Kikongo, nga bosi tulenda vo, twavwatumuna vo, twafutumuna diaka e ndinga Kikongo mpasi kayifwa ko? Mvovo kwa ngeye oyi. Tondele muna kiuvu, Mama Maria Masamba. Tondele muna kiuvu kiaku. Mu kedika, vene yatu ngina i makoleka mayingi. Ngina i makoleka mayingi, nakutana yandi mwene vo toko di mpwena, ndumba mpwena. Mais ayingi tuki tuzayana vo tukela i kio fiela kisema. Kio kisema. Ana tukutana vo mu Kikongo kietu tusolulwelanga. Dio di diambu dia ntete. Tomene tonda dia kuyingi vo, mu ya programa luvangidi yenu, tuvovila Kikongo kwa Putu yetu. Ya programa Nzambi kasadisa oko kwandi vo, kia kisalu kienu kienda ku ntwala. Twenda soludiengi batu ayingi, makoleka mayingi kuna Estados Unidos, kuna France, Londres, ya kimu kulu twenda soludiengi, muda muli twenda vanasaniengi za ngindu, za ngangu. Kiaki i kiese ngina kiau, i kuma kio mono tusolwele mpangi Panzu vo yandi, ndia vo tala plano tuna yau, iwa, mono tomo kumvana courage. Una vo a nzimbu zikwisanga mu mama mbu tubanza, vo dia diambu banze vanga, ana vanga, diau dinatanga a nzimbu. Kuma kio kitoma vana courage, ka vo courage ni Nzambi kasadisa, kia kisalu kienda ku ntwala. Po kiaki i dimbu kietu. Watu mwenange kitsoni ku mbota, courage luvangidi nge i Mama Maria Masamba. Iya vo, iya courage tuna ya, yetu mukulu tusangananga, tusolulanga mu Kikongo, diambu dimpwena mvimba diadi. Nzambi kakala yenu. Ingeta, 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 wau kikilu. Tata Nzambi kakala yeto, yeto tuta diatisa e salu kiaki, kansi kakala mpe yo yeno lukutulandanga, yo yeno mpe tubokelanga mpasi lwiza, lwamokena yo yeto, lwasongesa mono kani kutu ku Mputu kwa mikalanga kansi e ndinga Kikongo kividisa yo ko. Kadi venena ye ndonga wantu bakinu ntete kuna Angola, bakinu kuna Congo RDC, bakinu ku Gabon, bakinu ku Congo Brazzaville, mavata mo mawonsono, ovo nsi zo zawonsono, i zau zozo zivovanga e ndinga Kikongo. Kansi otala vo wantu ke beta lenda vova Kikongo ko, wantu nsoni beta mona una vova e ndinga Kikongo. Diambu dia nki? Kikongo ke ndinga ya mbote ko? Kiongolo, e Kikongo ndinga mfunu, ndinga mbote, ndinga kikilu ya luzitu. Kwa mono kikilu yatoma longoka e ndinga Kikongo, lusanu kikilu, toma kudisana kikilu toma kudisananga vo mono nzayidi toma vova e ndinga Kikongo. Kadi muna mokena wola ya mvimba muna ndinga Kikongo, kuvaikidi ku mbazi ko, kukotele ku ndinga nkaka ko, sana kikilu ntoma kudisananga. I dina vo yeno mpe ndumba ye matoko, ke lumoningi nsoni ko, mono mpe yakinu mwana ndumba nga yeno, kina boba ko, yakinu ntete mwana ndumba, kansi e Kikongo vova ntoma kio vovanga, soneka ntoma kio sonekanga. I dina vo tutulasiano moko, koko kumosi ke kulenda sukula nitu awonsono ko, kansi moko mama mole toma vwete maza kikilu toma kudisukula. Dina vo yetu awonsono tukala bonso mika mia mbwa, lekela kumosi, sikamena ku kimosi, mwa mu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo se tukwendanga kweto ku mfokolelo a moko kieto, mvovo a nsuka, Papa King Garra Armani, mvovo a nsuka kwa nkangu awonsono wa Kongo uta kutulanda, bekwiza kutulanda oku nima, nkia mvovo a nsuka olendi kubavovesa muna mambu mo matadidi kaka ndinga eto ya Kikongo? Mvovo kwa ngeye wina. Tondele, tondele, Mama Maria Masamba, tomona tonda mvimba kuyingi. E mvovo ama utsuka vo, ani Kikongo katuvilakani ko. Kioki i dimbu kietu. Tulonganga mpe Kikongo, tulonganga mpe Kikongo kuna kwa wana. Awa akundi ankaka ena vo kazeye Kikongo ko, avava alongokanga ya awa akundi avova Kikongo. Wau i mvovo ama utsuka. Ingeta, tutondele, tutondele kikilu, tulweke kikilu oku mfokolelo a moko kieto, moko kia mbote kikele kansi e ntangu eto yele kikilu, itomene tikuka, itomene tina kikilu kwayingi, wola imene kwani kansi ntete twafokola kweto. E diambu, vana mbote kwa ndonga onsono itulende, kwa kanda diaku, kwa bakundi baku, bavana kiambote kiau, mpasi vo twamanisa kweto e moko kieto. Nzolele vana kiambote, nzolele vana kiambote kuna Estados Unidos. Kuna nleke ama Escuji Matondo. E kuna ku nkundi ama vo Santos Gabriel. Kiambote kiau. Kuna Luanda, kiambote kuna Buraco kinau kefin, Sibilu Wengu. Akundi ayingi tuna yau, watu situ tuvana kimulu kiambote mu ya momento, a tangu ikala kifwana ku. Kuna Switzerland, akundi ayingi na koko akimakulu kiambote kiau. Lumbu ifwana, situkala yau diaka kamosi mu ya programa. Mama Maria Masamba. Mama Maria Masamba, kimbote kiaku. Kuna Londres, pwe nzolele vana kimbote. Kuna Londres, pwe nzolele vana kimbote, kuna ku nkundi ama Zikondele, kimbote kiani. Ingeta. Ingeta tutondele kikilu, mfiaukidi. Ntondele kikilu muna mbote zaku mvene, mono mpe ivutudidi matondo ye mbote, ye lufiaukulu lwawonsono, muna tambudila mbokelo eto, muna kwiza mokena yo mono ntang'aku Maria Masamba, mu kutuvana kikilu e ntangw'aku imosi mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto a Kikongo. Ntomene fiauka, ntomene vutula e funda dia matondo kikilu muna ntangw'aku utuvene. I dina vo e yayi i nkumbu a ntete wizidi mwamu kimvuka kieto, Va Nsanda, muna YouTube, Kikongo Talk Show, mu Facebook, Malongi ma Kikongo. Nkumbu a ntete wizidi kansi ke ikadi nkumbu a nsuka ko, kotio kwiza diaka mpasi vo twamokenanga kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo, ndinga kudivwila, ndinga nkaka zeto, kiaku, kiaku. Kiangani, kiangani. Mono, ingeta, mono, e kiame i Kikongo, i ndingame, dina vo, kani nzaidi e Kimputu, kani nzaidi e Kingelezo, kani nzaidi e Kifalanse, e kiakina, ovo, ezo zo ndinga zawonsono, ke zame ko, kansi e Kikongo, i kiau kikilu i ndingame yoyo. Dina vo, kwa yeto awonsono, iluvene mpe mbote kwa yeno awonsono, lukele kintwadi yo mono mwamu kimvuka kieto, lwiza, twasadila ku kimosi, twakala bonso mika mia mbwa, lekela ku kimosi, sikamena ku kimosi, twavwatumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo yenda okuntwala. I wau kikilu yeto tuzolele, mpasi vo twafutumuna e ndinga eto a Kikongo. Bekalanga yo wantu ankaka vo, vovele vo, tuvwatumuna e ndinga eto ya Kikongo, bekungiuvulanga, avo tuvwatumwine yo ndinga Kikongo, nga nkia nluta tubaka, nkia nsendo tubaka? I dina vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Vo, kungiuvulanga ko vo nki tubaka. Vo e kio kiuvu kimento kuntu, yindula kaka kikia kingana, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. I dina vo, kikalanga kikilu ye mvutu zayingi za kuluvana ko vo e nsendo ewu tubaka vo nluta, ntalu kingandi tubaka. Kansi zaya ko, zayanga okaka vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, nzwaku, nzwaku, nzwangani, nzwangani. Ngudi aku, ngudi aku. Ngudi a nleke, ngudi a nleke. Dina vo, tuyindulanga vo e ndinga eto, e kinkulu kieto, i ngudi eto, i se dieto. E ndinga za kinzenza, ngudi a nleke, e se dia nleke, e se dia nkento, i wau kaka tubakilanga momo mambu. I dina vo, tufokwele kweto, tulweke kweto kikilu okunsuka a moko kieto. I dina vo, o Mfumu Nzambi kakala yeno, kalulunda, kandunda mpe mono kwaku, lumingu diaka luta kwiza vo Nzambi ozola wo, bosi tukwiza diaka tuza mokena kaka mwamu ndinga eto a Kikongo. Mwamu Kikongo kaka tumokenenanga. E Kifalanse, e Kingelezo, e Kimputulukezo, ye ndinga zina zankaka zankaka, o mwamu muna tulundanga, tuvovelanga zo muna fulu yankaka, kansi o vava Kikongo. Kadi e ndinga zazina izau toma vovanga lumbu kie, wau o kwaku ola imosi kwani kaka tuvananga mpasi vo twavovanga e ndinga Kikongo, i dina vo o mwamu Kikongo kaka tuvovela mo. I dina vo lutoma sala, Tata Nzambi kalulunda, kandunda mpe mono, bosi tukwiza diaka muna kia lumingu kita kwiza, mpasi vo twamokena diaka. Yoyo, lutoma sala. Lusala kiambote. Mama, afo ewe, kala igangu mama. Yoka biso. King Edgar Armani. Touba Zebi, l'explorateur de la sape. Eh, ni New York, Santos Gabriel. Foot Godard. Eh, Irene Luanda, Ben Rapal, Konka Saku, Marco Jojo Mani, Jennifer Chache, Daniel Doma, Naush Kese. Nasala nini o, bana Luanda? Nasala nini, bana Luanda? Nasala nini o, bana Kinio? Nasala nini, bana Kinio? Zola de la cour, c'est rien, mokonzi ya bazongo. Na poto makazaka, yele. Kasi esika kulala tuyeba. Impérateur Motogo Jean-Franck Ferre. Yoka biso. Kise ya ngala, fumu original. L'homme le prince, maison par maison. Nelly Mavinga, la vida é uma, la cosa nostra. On danse au pas de cento per cento dona. Ah, Léonie, hein? Nakanisi Centrafrique na Bangui. Yoka biso, eh. Eh, le sénateur Paulo Budilo. Afro héroe, vamos dançar. De longe com desayuno, vamos dançar. Paraíso que deixamos, vamos dançar. Sepolo angolano, vamos dançar. Yenidar Armani, vamos dançar. Jovem da Tuca, vamos dançar. Kota da Tuca, vamos dançar. Temos de voltar, vamos dançar. Mana Palaka na Londres, vamos dançar. Dani Kwele, vamos dançar. Ulezanga Suka, vamos dançar. Chipi Luengo, vamos dançar. Doutor Pinto, vamos Vamos dançar. Inu Jado. Vamos dançar. Makunzinga. Vamos dançar. Tokorilo. Vamos dançar. Mambo Nikina José Cano. Vamos dançar. Doutor Kaye Madoka. Vamos dançar. Fumushida. Vamos dançar. Luba na Dona. Vamos dançar. Simon Combs Bamba, eh, ekwenda Paris, oh. L'homme aux trois noms. Yoka biso. Kombuta. Okambia. Wasa Media Kota. Chinois de Kina, procureur de la Save. Matondo, matondo. Richard Manuel. Eh, Kolivina, Kolivina. Bino, bino, Imuba Kayembe. Bino, bino, bino. Ekivita, bino. Mbungu. Che, che, che. Junior Kisasi. Kaye Madoka. Ah, nakanisi lekulu ya ka Mzee Frank Ngenge. Bintu biluma bakoko. Madoka, matondo na